চকরিয়াবাসী, পেকুয়াবাসী, আসসালামু আলাইকুম। আঁই মোহাম্মদ আব্দুল মান্নান, পিতা আবু সৈয়দ, ফুলতলা আঁরো বাড়ি। আঁই স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর হাছে একটা আবেদন জানাইর। অনর হাছে আঁই সাত্তার মেম্বার, আলকুমাস হোদুন অনর প্রিয় মানুষ আছি। অনর ফিছে আঁরা, অনে মিটিং গরজন এডে ফিছে সিএনজি লই, অনে মিটিং গরজন এডে ফিছে দুঁইজ্জি। এই গিয়া মাদে ফ্যান বাজার বিরিকফিল, শাহাবুদ্দিন্যা বিরিকফিল গিয়া মরা গিয়া টালে মারি বুলি হই আঁরারে হদিন মামলা হরানে ফেলাইলো। তো অনর ফিছদি আঁই দুঁরি, অনর ফিছদি হাই, আঁই অনর রাজনীতি গরি, আজি বদরহালি পুকুরি ভিতরে আঁই মূল্য ন ফাইর। অনর হারণে আঁত্তুন 10খান স্টাম্প লইয়ে। কিয়র কেন? অনর মিটিংঅর ফিছদি গাড়িত্তুন নামি গিয়ন গই দে বাহাদুর সাব, আঁরার সেক্রেটারি বাহাদুর সাব নামানোর ফরে অনর সাতর গাড়ি বুলি হই নামি গিয়ন দে ইবা আঁই মন্নান। আর যে আঁই মন্নান অনর ফরে দুঁরি, অনর ফরে হাই, অনর ফরে থাকি, অনর দলর লই থাকি। আঁর বাফর দিনর জাগা বেচি ফারি, আঁর লক্ত বেচি ফারি, আঁই ভোটর সমত এফারাত মাঝে বউনরে হত দিই, কি হত দিই দে ফ্যান সার জেদ্দুর ফারি, চিডাফাতা, আঁই কিয়েত্তো অনর 50 টিয়া এলে অনর ভোট গইত্তো ন যাই, আঁই ভোট দিবার সমত অনে দেইক্যন। আঁত্তে ক্যা গোস্সা লাগা চাই, হতক্কন হইত ন ফারি। আঁই ভোট দিবার সমত ছবি মারি মারি ভোট দি দে ইবা আঁই মন্নান। হডে? সাতডইল্যা ফারা ওয়ার্ডত, 3 নম্বর ওয়ার্ডত। ইবা আঁই মন্নানে দিলাম দে গলা হালা দি। তো আঁই মন্নানে আজিয়া সম্মান ন ফাইর, আজিয়া গুরা গুরা ফোয়াইন হোদুন অনরা বিষকাট এক্কান লাগাই দিয়ে, এফারাত্তুন এফারাত না। অনর ফিছদি আঁই গেইলাম দে ওয়া। বাচ্চু মিয়ার ফক্কত আঁই গেইলাম দে ওয়া। চেয়ারম্যান জাহিদ্যারে আঁই দুঁরাইতে গেইলাম দে ওয়া। পেকুয়াবাসীত্তুন অনে ফুছার গরন, মিয়ারা হারবাংত্তুন ফুছার গরন। আঁই অনর ফিছদি সিএনজি লই বই দেইক্যিলাম দে ওয়া অনর মিটিংঅত। এদিন দিন নাই, আর দিন আছে পুলিশ ভাই, বিডিআর ভাই। অনর লেট সাক্ষী আঁর কলিজার ভিতরে ওয়া। আজি আঁই মন্নাইন্যা 7টা 8টা মাদে, আস্তা মানে সুরাই আনি সাব্বিরর হাছে গেইলাম। সাব্বিরে হদ্দে আঁই কফিল মেম্বারল্লা হতা হইয়্যুম। বুইজ্জো না? দ্বিতীয় বারেতে গেই, আঁর বলো ন চিনের। আঁই অনর ফরে থাকি, অনর ফরে হাই, অনর ফরে সাত্তার মেম্বার, আঁই, আলকুমাস থাকি। অনে সিএনজির ফিছত্তুন নামি গিয়ন দে ইবা, আঁই অনর ভক্ত। সিএনজিত্তুন অনর নামি মন দি বাড়ি যাফর বুঝি। আঁরে অপমান গইজ্জান, মাছ জনা দাঁড়ে ফইত্তে ন দে, আঁরে দায়িত্ব ন দে। আবার আঁই কিল্লাই ন বাজে অনে জানন। আসসালামু আলাইকুম। আঁই রাজনীতি গরি দে অনর, আঁই হনো হালার রাজনীতি ন গরি, বিএনপি অমুকর রাজনীতি ন গরি, আঁই সালাউদ্দিন সাবর রাজনীতি গরি দে। আঁই এই জিনিসসান আজি বউত দিন সইয্য গরি গরি অনর হাছে ফাটাইর। আঁর মুখও চন, আঁর দাড়িও চন, আঁর চেয়ারাও চন। আঁই ইয়ান চাইর অনত্তুন। বদরহালির বিষয়ে যাই অনে বদরহালির মাদে সেকেন্ড ন দন। বিএনপি হনে গরের, আওয়ামী লীগ হনে গরের, আজিয়া অমুক হনে গরের, অনে সেকেন্ড ইয়ান ন দন। আঁই যদি আঁর ভুল টুল থাকিলে অনে আঁরে মাফ গরি দিবান। কারণ আঁই অইলাম দে গোস্সালা মানুষ হইতো ফারে, অনে জানন, আঁই অন্যায় দেইলে আঁর অন্যায় ফছন্দ ন গরি। আঁর এক্কান বিচার বদরখালির মাঝে হনো মেম্বার চেয়ারম্যানে গরি যদি দেহাইত ফারে, আঁর নাম মোহাম্মদ আব্দুল মান্নান নয়। হনো চেয়ারম্যান মেম্বার যদি আঁর গরি যদি অনর হাছে ভাষ্যা ফাটাইত ফারে, আঁই এগ্গুয়া ফিলিয়ার। আজি আঁর অনর হারণে, আজি আঁই অনর ফিছদি মিটিংঅত দুঁইজ্জি। বাচ্চু মিয়ার ফিছদি মিটিংঅত দুঁইজ্জি। জাহিদ্যারে দুঁরাইলাম, আওয়ামী লীগর নেতা বউনরে দুঁরাইলাম। চকু বদরখালী মাঠর মাদে মন্নান সাব যিয়ান অইবো ইয়ান হইয়ে দে হনে? বাহাদুর জাফরে। মানে, আঁই তো কিন্তু আওয়ামী লীগত বেচা ন যাই, আঁরার আওয়ামী লীগর মাদে বেচা গিয়ে দে হোদুন। আওয়ামী লীগ বিএনপির হোদুন ফোয়াইন্দে বেচা গিয়ে, আঁই মন্নাইন্যা বেচা ন। বাহাদুর জাফর হইয়ে দে আঁরে মন্নান সাব। বদরখালি হাই স্কুলর মাঠত 10,000 বদরহাইল্যা মাইনষত্তুন ফুছার গইজ্জো। কিন্তুক আঁই আওয়ামী লীগত বেচা ন যাই। আঁই মা বাপ ফেলাই, বউ ফেলাই, আত্মীয় স্বজন ফেলাই, আঁই দেশে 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 দেশে। আজিয়া অনে আইস্যন বুলি আজি বদরখালি ফাইয়ি দে, বদরহাইল্যা মাইনষত্তুন ফুছার গর, বদরখালি বসবাস গরি। আজিয়া ক্যা আঁরা অপমান অইর? এফারাত্তুন এফারাত যাইত ন যে হর, আঁই ফোয়াইবার ছবি অনরে ফাটাইয়্যুম। ফোয়াইবার উজু আঁর এক্কান নিয়ত খারাপ, কিন্তু নিয়ত খারাপ অইলে আল্লাহ রব্বুল আলামিন মাফই নাই। অনরে বিচারগান দিয়ি, অনে যদি বিচারগান গরিত ন ফাইল্লে কিন্তুক অনর লাশ সাক্ষী। ফোয়াইবা আঁরে কি হারণে এডে কুলে ন যাইবার লাই মানাগান গইজ্জে? আসসালামু আলাইকুম। আঁর যদি ভুল টুল থাকিলে অনার মা, অনার লগে সরাসরি দেখা করতে ন যাই, সরাসরি দেখা করতে তাই অনার ইয়ান ফাটাই দে, শরম হই ন, জুম তো হতা ইয়ান।